Pathian lamhruainak ruangah tuisun thawhlehnak ni kan rak thleng leh lala i, tikcu le caan, ni le thla hi an liam rang nasa i, tutla hi March thla thlakau kan seu zo lala i, theih lo sungah thla thum thla li a rung si le kei, kum khat hi cu a cem leh lala mai ding i, tuisun tuikum sungah kohhran sung rawngbawl ding program tete tampi tla kan nei lai i, kan thlacamnak khalah kan cam cia rero vekin, inn lam i kan thlacamnak, zingsim kan thlacamnak khalah kan thla kan cam sunzom ding khal kan run sawm aw duh i, a nai bik cu tuihmai thla ni 12 ihsin ni 19 mino camping a um dingmi hrangah nu le pa khalin kan fale te rak timlam sakin, thazaang pe in kan zaten a kim thang cang thei tawk, kim thei kai thei dingin le cun Pathian thu i kan seherhmi tete rual le pi sung le khat maw kan sawm theimi um kha le kha kan rak sawm ding i, Tacian sung, kar khat sung kha hitawkah siaci Zungbawi Thawng, Bible tlawng i kan siaci hmangin crusade nei ding, camping nei ding kan si. Nasa takin timlam awknak thawn kan rak ready cio ka yuh ti khal kan run sawm aw tel duh si. Tuisun Pathian Thuthang ṭha kan phuan dingmi cu Korin kuat hnih bung 6 sungta kha kan run phuang hrih ding i, kan dungzarh khalah Korin kuat hnih bung 6 sungta kan rak sim i, caang 16 ihsin caang 18 tiang kan run siar ding i, Exodus Suahlannak bung 32 sungta khal kan run siar leh sal ding. Cun Pathian temple le milem pawl in teh ziang lungrualnak so an neih? Ziangahtile nannih cu a nungmi Pathian i temple nan si. Pathian in, "An sungah ka um ding i an sungah ka tlangleng ding, cuticun kei hi an Pathian ka si ding i annih cu ka mi an si ding," a ti. Cui ruangah, "An lak ihsin ra suak uhla a hran tein um uh, Bawipa in a ti. Thil borhhlawh hrimhrim tham hlah uh, cuticun ka lo cosang hai ding. Cun nan hrangah pa ka si ding i nannih cu ka fapa le ka fanu nan si ding. Ziangkim ti thei Bawipa in a ti." Kan run siar bet hrih ding. Suahlannak bung 32, caang 1 ihsin caang 5 tiang kan run siar ding. Cun mipi pawl in Moses cu tlang ihsin a rung suk har tuk ti an hmuh tikah, mipi pawl cu Aaron hnenah an pungkhawm aw i a hnenah, "Tho awla kan lam in hruaitu dingah Pathian in tuahsak aw, ziangahtile Izipt ram ihsi in hruaisuaktu Moses cu ziang a cang ti kan thei lo a si," an ti. Cutikah Aaron in an hnenah, "Nan nupi, nan fapa le nan fanu pawl hna i sui hnakhaih pawl kha phoi uhla ka hnenah rak keng uh," a ti. Cutikah mipi zate in an hna i sui hnakhaih cu an phoi i Aaron hnenah an rak keng. Cun an kut i ta cu an lak i a khernak hriamhrei thawn a pian an rem i cawfate lem burmi ah a tuah. Cun anih in, "Maw Israel, hi pawl hi Izipt ram ihsi a lo hruaisuaktu na Pathian an si, na Pathian an si," a ti. Cun Aaron in cucu a hmuh tikah mipi hmaiah biakṭheng a tuah, biakṭheng a sak. Cun Aaron in thu a than i, "Thaisun cu Bawipa hrangah puai ni a si," a ti. Tuisun i Pathian Thuthang ṭha kan phuan ding, nun i a ṭihnunnak thu kan rak phuang ding i, cawkcawrawi lo i a danglam te, thianghlim te nun a ṭulzia le cawkcawrawi nun i a ṭihnunnak thu kan rak phuang ding a si. Thlacamnak kan nei ta ding. Kan Pa, kan Pathian, tuisunah na thu kan zate hrangah tharin mal in sawmsak leh dingah le na thu a sihdan vekin in sim leh sal dingah hmun lo kian leh salin rundamtu Jesuh hminin thla kan cam, Pathian. Amen. Cang 17 ih kan hmuh vekin cuih ruangah an lak ihsin ra suak uhla a hran tein um uh. Cumi cu ziangmi si? An lakah maw a mi Israel pawl kha zumlotu le milem le Pathian thei lotu ih pawl lak ihsin a dangte ih um dingah, cawkcawrawi um lo dingah kawhmi kha a si. Tony Evans timi hin a simmi cu tulai ih a ti cawkcawrawi kohhran ih cawkcawrawi nun neihmi hi khensa a si ih cucu Jesuh Khrih taksa sungih khensa a si, natnak cawkcawrawinak a si ruangah cuih thil cawkcawrawinak nun cu kan hlon dingmi a si. Cawkcawrawinak nun timi cu ziang a si tile kohhran hrangah Jesuh Khrih ih taksa hrangah khensa a si ih cumi cu kan hlon tengteng dingmi a si a ti. Cun Calvary Chapel Bible College ih an dean a simi Professor Bill Graham Benham timi in a simmi cu thlarau lam cawkcawrawi kan timi cu a ti. Pathian kha hnawl tahrat ih Jesuh Khrih kha hnawl tahrat ih Pathian dang va biak kha a si lo. Asinain ziangmi a si tile cu tui Pathian be tho si in Pathian dang lakih biaktelmi kha a si. Kha a simmi hi thu i ruatter nasa. Cawkcawrawi nun timi cu ziang a si? Jesuh Khrih Pathian hnawl ih midang, Pathian dang biak men kha si lo. Jesuh khal be tho si, Jesuh ih dung khal thlun ve tho si ih Pathian dang pawl le cuihsin thil dang Pathian tihdan biakdan pawl Pathian biaknak ih telh vemi kha a si. Ruangah cawkcawrawi timi, compromise timi hi thil leitlun dan ahcun thil ṭha, a ṭhatnak zawn thil tampi tla a um men ding. Compromise ṭul caan tla nei ngan zia cun, iang ha party pakhat le pakhat tla a cozah an tuah theinak dingah an cawkcawrawi, an compromise aw ih cutin a cozah an tuah thei. Asinain kannih cu Pathian thutak hi thil dang thaw in, thutak lo thaw hin cawkcawrawi thei a si hrimhrim lo ti hi tuisun ah kan run rel duh. Ziang ruangah a si tile hi cawkcawrawi nun hi tuni ah kohhran siatsuahtu, Pathian hmel lang nawn lo ih Jesuh Khrih ih taksa kohhran siatsuahtu ih nasatak thil a si ruangah hin a si. Suahlannak bung 32 ih kan run siarmi vekin cawkcawrawi nun timi hi a caan le ziangvek caan ah a thleng tile cu, cawkcawrawi nun hi ziangvek caan ah a thleng tile cu, hruaitu parih maw, Pathian par hnakin minung parih ṭhum awk tikah ziangmi a thleng tile cawkcawrawi nun hi a thleng ṭheu ti hi a pakhatnak ah kan run rel duh. Cucu ziangtin kan sim thei? Suahlannak bung 32 cang 1 ah khan ziang an ti kha saw, an mipi pawl in kha Mosia kha Sinai tlang parah ni 40 lai a um tikah, tikcu caan reipi a hmang tikah ziang an ti tile ziang a cang, in hruaitu kha, in hruaitu pa kha ziang a cang ti kan thei nawn lo an ti. Curuangah annih cun ziangtin an hmu tile Israel mipi pawl hin Egypt ram ihsin in hruai suaktu hi Pathian ti hi an ruat lo ih annih cu Egypt ram ihsin in hruai suaktu kha Mosia a si ti an rak ruah ruangah a si. Curuangah Mosia kha a si maw? Pathian ih a hmanrua cu a si nain Mosia kha Faro ih cahnak pawl siatsuahtu le Faro ih huham ṭhiatbal thluh ih tipisen kan thei ding ih tipisen cattertu kha, tipisen sungah Faro ralkap cimitter thluhtu kha Mosia a si lo, amah Pathian sawn a si. Cucu tuah Israel fate pawl hin ziangtin an ruat tile cu himi ah Mosia parah an rak ṭhum awk tikah maw, minung ih runsuahmi ah, minung ruangih thil thlengmi ah, curuangah ziangtin an ti tile, in hruaitu pa kha ziang a cang ti kan theih nawn lo ruangah, in hruaitu ding Pathian in tuahsak aw ti kha hitawk ah an, in hruaitu ding Pathian in tuahsak aw. Cucu an thinlung ah ziangmi a um nawn lo a si ti le, Pathian i kutsak an hmuhmi pawl, Pathian i lamhruainak pawl kha an hmu nawn lo i, an hmuhmi cu tu ahcun Mosia lawng an hmuh i, an hmuhmi Mosia le kha tuah caan tikcu caan reipi Sinai tlai par lamah a hung um tikah cun ziangmi lawng kha an zoh thlang a si ti le cu Izipt ram i Izipt pathian a simi cawlem an biakmi pawl kha an vun mang thlang. Cutikah cun ziang an ti? Tuah Izipt ram ihsin an suak zo ko nain ziangmi nun kha an vun copy sal a si ti le, Izipt ram i milem an biakmi Izipt pawl hi leilung tlunah pathian tam ngaingai nei an si. Maw? Tidai pathian tivek, butlak vek pathian, kharbawk vek tivek pawl le leiram ṭhatertu pathian, pathian tampi Izipt khi pathian neitu an si. Cutikah caw pathian khal biatu pakhat an si ve tikah, hinah ziang an ti ti le cu, an kiangkap pawl i Izipt pawl i tihdan pathian biakmi kha an vun cawng tikah ziang an tuah ti le cu milem kha, caw milem kha Aaron hnenah tuah an rak dil timi hinah hin kan rak mu. Curuangah hinah ah minung hnakin, sorry, Pathian hnakin minung parih ṭhumawknak maw? Cuih si in Pathian i aw-aan ngai hnakin kiang le kap i thil thlengmi pawl zohmeinak cun thlaphannak nun a neihter i, cuih thlaphannak nun cun ziangmi ah a hruai vivo si ti le midang tihdan Pathian thei lomi khawvelmi pawl thawi compromise awk meinak, cawkcawrawi awknak mei kha hinah hin a run hring suak timi kan hmu. Curuangah tuah hitawk i an piatana cu Mosia kha ni 40 a um tikah Pathian i hruaimi si a tikcu caan ah a rung kir leh sal ding timi thinsau tein an rak hngak thei lo. Curuah cawkcawrawinak nun hi a caan ahcun ziang vekin a thlen ṭheu ti le thinsau lonak in a thlen ṭheu. Hngak thei lonak nun a thlen ṭheu. Maw? Tuah lo dingmi tuahnak kha i thinsau lonak hin a rak thlen ṭheu timi hi hitawkah kan rak hmu. Samuel ukhatnak bung 13 kan rak siar tikah Saul in, Samuel in Saul siangpahrang kha ni 7 lai hngak dingah a simi. Cutikah a rak hngak, a rak hngak nan a kiang le kap pawl, Filistin pawl, ral pawl in kha an rak kulh deuhdeuh tikah ziangmi si a tawpnak ahcun a hngak thei nawn lo i, ziang a tuah ti le amai tuah lo dingmi raithawinak kha a rak tuah timi kha Samuel ukhat bung 13nak ah kan rak mu. Curuangah a tuah lo dingmi a rak tuah tikah cumi cu Baibal in ziangtin a sim ti le aatthlak tak thil tiah Samuel in a kawknak kan hmu. Curuangah hi a tuah lo dingmi a rak tuah tikah ziangmi thleng si le cu thil aatthlak tak kha a rak tuah i a ti. Cun cumi lawngah a si lo, khuinak kan hmu leh lala ti le Saul siangpahrang Samuel ukhatnak bung 15 sung kan rak zoh tikah Pathian in Amalek mi pawl kha cimih ṭheh dingin le an ran pawl khal that ṭheh dingah a rak fial i, asinain anih cun a hrek kha a rak zuah i, a hrek kha a rak tlun i, cutikah Pathian i thinhengnak cu a parah nasa takin a thleng a si. Curuangah ziang a si, ran thauthau kha Pathian raithawinak dingah tiin Pathian hnenih pek dingah khai Pathian in that ṭheh aw a timi kha amai thu ten a ṭhahnem ngainakin a rak ken tikah Pathian kha aw Saul na ti ṭha tuk a ti lamlam lo ih a thinlingnak cu Saul parah a thleng ih kan siar vivo a si le kha tawk kan hmuhmi cu a siangpahrang sinak tiangin Pathian in a hnawlphahnak kha hinah hin kan rak hmu. Kan sim duhmi cu tuni ah Kohhran timi cu leilung tlunah kan um lai hrih ko nain leitlun ta kan si lo ih kannih cu vancungmi kan si zo, vancung member sinak neimi kan si ruangah kannih cu lei danin kan nung nawn lo ih Pathian danin, Thlarau danin a nungmi kohhran kan si zo ruangah kannih cu hi leiah um hrih khal ningla khawvel mi pawl vekin cawkcawrawi ih khawvel tihdan vekin nung le Pathian bia ding kan si lo timi hi hitawkah kan hmu thei si. Curuangah tuilai kohhran tamtak ziang ruangah kohhran hmel kan pu nawn lo, ziang ruangah kohhran an in huham kan nei nawn lo a si ti le cu Pathian thutak parah dinglamnak in minung lam ih khuaruahnak le mi ih soiselnak maw si lo le minung dan ih tlem kan tum tiktuk ah a phunphun kha kan lakhawm ciamco tikah cumi cun thlarau lam huham nei nawn loin le kohhran hmel pu thei nawn loin khawvel mi thawn danglamnak zianghman um lo dinhmun ah tulai sanah kohhran tampi kha in denter a si. Curuangah tuisun ni ah hi cawkcawrawinak timi cawkcawrawi nun hi Thuthlung Hlun kan zoh tikah hin ṭihnungza ngaingai a si. Solomon siangpahrang tla kha kan rak zoh a si le ziang kan hmu thei ti le cu, neinganzi hrangah siangpahrang, ramdang siangpahrang ih fanu pawl thawi remnak a duh ruangah siangpahrang fanu pawl kha nupi ah nei in cuih si cun leilung tlunah milai dan ah cu a lal, a lal sungah daihnak a um ih remnak a um ih Pathian in fimnak tla a pek tikah asinain ziangmi cuih neinganzi lam ih cawkcawrawinak nun cun ziangmi a thlarau nun ah a thlen si ti le Solomon siangpahrang hla khal thufim khal 3000 leng tampi ngantu pa Pathian ih fimnak a pek ih Pathian thawi bia aw rero mi pa kha a nun a cem lam ahcun ziangvek dinhmun ah a thleng ti kan thei kha, a nupi pawl ruangah milem a bia lehsal ih milem hmai ah, curuangah Pathian kha a parah a thin a heng nasa a si. Pathian a parah a thin a heng ruangah ziangtin a tuah ti le cu a fapa ih san ah a ram tiang a khekhuai. Asinain Pathian cu duhdawttu le maw mithmai zohtu a si ve tikah na pa David ruangah nangmah ih san ah a si lo ding ih na fapa ih san ah a si ding timi a rak sim. Solomon ih a fapa ih san ah a lalram ṭhen hnih ah a ṭhen aw. Riahsiatza ngaingai a si. Cucu ziangmi hrangah a si? Cawkcawrawinak ih lenglam mi Pathian thei lomi pawl ih nun. Pathian in hi kan rak siarmi ah Samuel lamah kan hmuh vekin himi san lai ah Pathian in Israel pawl tla hi ziang vekin a uk ti le cu puithiam pawl hmangin a uk, profet pawl hmangin a uk. Tikah Samuel kha himi lai ih judges a si, thuṭhentu a si, mipi pawl kaihruaitu a si. Asinain siangpahrang in pe aw tiah an dil tikah hitin an ti, kan kiangkap ih ram pawl vekin siangpahrang in pe awla siangpahrang in in hruai ve ding ih cutin ral kan do ve ding, siangpahrang in in hruai seh tiah an ti tikah Samuel cu a riah a si nasa. A riah a si nasa. Pathian in Samuel hmangin a mipi a ukmi kha. Cutikah Pathian in Samuel, na riah a si hlah. Nang an lo hnawlmi si lo. Keimah in hnawlmi sawn a si, tiah. Curuangah khatawkah Israel fate pawl kha siangpahrang an dil kha Pathian a lungawi lamlam lo. Ziang ruangah an dil? Annih in an zohmi cu Pathian aw, Samuel hnen ihsin an ngai lo ih an kiang le kap Pathian thei lomi Kanaan mi pawl le zum lotu pawl ih tihdan le nundan siangpahrang kha an va daw men cu maw? Cumi kha ziang a si ti le thlarau lam ih an tluknak ding le an a ram ṭhen hnih ah ṭhen awknak ding tiang hrang hi ziang a si, sualnak a hrampi ah hitawkah khan a rak cang timi kha kan rak hmu thei. Cucu riahsiatza ngaingai a si. Cun a caan le ziangvek caan ah hi cawkcawrawinak nun hi a cang, cang 32 Suahlannak ah kan rak zoh a si le Mosia cu tlangpar ah a um, cule Aaron kha khatawk ah an hotu a si. Cutikah Aaron tla cu Pathian in Mosia hrang ih spokesperson ah, palai ah, ṭongtu dingah maw, amah ih aiawh ih thusimtu, ṭongtu ding rori ih a hrilmi ṭong thiam, mi nasa zet pakhat khal kha a rak si. Asinain ziang a ti, Mosia le ziang a cang ti kan thei nawn lo ruangah Pathian in tuahsak aw, tiah an ti tikah, hitawkah Aaron hin ziangmi ha a rak palh ti le cu Pathian riahsiat ding, Pathian lungawi lo ding hnakin mipi pawl kha a parah an riah a sia ding ti a rak phan ruangah Bawipa lungawiter hnakin mipi lungawiter a duh ruangah an thu a ngai ih ziang a tuahsak? Caw milem a rak tuahsak a si. Curuangah hitawkah hin mi lungawi, ṭul lo ih kan riahsiattermi, kan at ruangah le kan ṭongkam thiam lo ruang ih mi kan riahsiattermi cu a ṭha hrimhrim lo. Asinain Pathian thutak ruang ih, Pathian thutak kan simnak ruang ih, Pathian thutak par ih kan din ruang ih, mi in mi bang lo vekin maw, mi ṭha lo vekin maw, ziang vekin in zoh dingmi kha, in zoh niam dingmi kha a poi lo lawlaw. Cuhnakin kannih hi cawkcawrawi in Pathian hnakin mipi lungawinak, midang mithmai kha kan hawl sawn pang kei. Cumi cun ziangmi ah hruai si le cu cawkcawrawinak nun ah khan a si. Curuangah milem biak dan ah khan Aaron in himi cu kha Suahlannak bung 25, bung 26 lam khi ang pawl ah ziang Pathian in Aaron raithawi dan ding pawl, Israel fate pawl ih Pathian an biak dan ding pawl kha a hlan ah a rak sim thluh zo cu maw? Asinain tu ahcun a theih lo ruangah si loin thei na cingin Pathian hnakin mipi mithmai a rak zoh ruangah a si. Leitlun dan ah minung mithmai zohtlai hi a rak ol zet ṭheu. Curuangah tuisun ah kannih kan kohhran cun kan thlir dingmi le kan buk dingmi cu thil dang kan nei lo. Pathian thutak a simi parah hngettakin kan ding vivo ding a si timi hi minung i soiselnak maw, dodalnak maw, a phunphun vek pawl hnakin minung lak i tlanlen theinak hnakin Pathian thutak parah kan ding ding i, cumi cu Bawipa i lungawi zawng le thil ṭha sawnmi khal kha a si. Cokcawrawi tuk nun tu lai ahcun kan nung tuk tikah khuimi ha a si, khuimi ha a si lo ti hi kan thei thei nawn lo. Kohhran pakhat sung khalah thurin ah felfai tein vun sut a sehla, kohhran tampi tla cu, hrekkhat tla cu thurin timi hi a ṭul lo an ti bet lai. Thurin hnakin maw, ziangmi a thupi sawn ti le, duhdawtnak, duhdawtnak ti hrawng a lenglam i fellowshipnak le luhmuhzi kha thupi sawn ah khan an ret. Tuisun ah luhmuhzi hi in sihcitu a si lo. In sihcitu a pakhatnak cu Pathian thutak amai ṭongkam kha a si. Curuangah Israel fate pawl kha Pathian in zumlotui pawl lakah nung i, anmah vek i nung i, anmah vek i thil tuah ding kha a duh lo ruangah ziang a ti? An lak ihsin ra suak uhla a ti. An lak ihsin ra suak uhla a dang tein ka hrangah nung uh. Cumi cu thianghlimnak cu a si. Tuisun ni ah kannih leitlun ah kan nung ko nain Pathian hrangah a dang te nunnak, thianghlimnak timi cu kanmah sual a um lo, kanmah kan var luah lo, kan thianghlim luah lo tinak si loin, cokcawrawinak nun a borhhlawhmi thil pawl thawi pehzawmawk lonak cun Pathian hrangah thianghlim tak tein in nungter i cumi cu kan damnak ding hrangah a si. Cumi cu kan cahnak ding hrang khalah a si. Curuangah tuisun ah Pathian thutak timi hi rawi a theih lomi a si. Hitihin ka tahṭhim ṭheu. Cokcawrawi timi cu ziangmi a tuar, ziangmi in a tuar ringring a si ti le cu khatlam ah hin pakan pakhatin rawl thianghlim a um ding. Cun khat lamah pakan pakhat ah rawl ṭhing, rawl uih a um ding. Cutikah kan kom a si le a tam deuh ding i, ti le rawl tla a sinpi deuh ding. Curuangah kan zate hrangah tla hei deih deuh ding. Komkung ti sehla. Cutikah rawl a uihmi le uih lomi kha kan rawi tikah ziangmi in a tuar deuh ding a si ti le rawl a ṭhami in a tuar deuh kha a si. Curuangah Pathian thutak le tak lo cokcawrawinak a um tikah ziangmi in a tuar ti le cu Pathian thutak in a tuar i, a umzia cu Pathian thutak hi amai standard hi kannih ṭhum le kannih khaisanmi si lo i, amai sinak tein a fehmi a standard kha kannih in ṭhum khal a theih lomi si. Curuangah Pathian i thutak standard hi kannih in kan ṭhum thei lo, kannih in kan bet thei lo i, amai standard kha kan niamter thei hrimhrim lo a si timi kha hitawk ah hin kan run sim duh le a si. Curuangah Korin pawl hnenah an lak ihsin ra suak uh. An lak ihsin ra suak uhla a hran tein um uh. Cule ziangah a si ti le Bawipa in thil borhhlawh hrimhrim tham hlah uh. Suahlannak bung 26 lam ihsin Pathian in temple sak ding thu Moses hnenah ṭihcia zetin a rak sim lai ah ziangmi kan hmu ti le cu, temple sak dan ding ṭihcia zetin thil ziangkim a rak sim. Cucu ziang ruangah ti le a ti. Cuticun nan lakah ka ceng thei ding a si. Pathian in an lak i cen hi a duh tuk ruangah Moses hnenah temple sak ding kha a rak fialmi si. Kan Pathian sunglawi seh. Mipi hnenah a mi pawl hnen i um duh tuktu Pathian a si i, cumi cu an hnen i a um theinak dingah cun ziang a si? Pathian i lamzin a sialsakmi vek le cumi ihsi khan kha an hnen ihsin ra suak hang uh tuah a ti. Cuticun a dang tein keimah i hrangah um uhla a ti. Cutikah ziangha hlawknak an ngah dingmi ti le cu, cuticun kei cu an pa ka si ding i, an pa ka si ding i, annih, nannih cu ka fanu, ka fapa nan si ding. Kan Pathian min sunglawi seh. Pathian hi kan pa a si ko. Rundamnak kan co ve tein Pathian hi kan pa a si ko nain voi tampi cu kan um lonak dingah cokcawrawinak nun i kan nun tikah, Pathian thutak i kan ke kan kar lo tikah, kan nun ah hin ziangmi kan khansa thei lo ti le Pathian i pa sinak hi kan nun in a tep ngaingai thei lo. Sinain kan nun in Pathian hi pa a sinak taktak kan tep tikah pa ih duhdawtnak maw, pa ih lamhruainak maw, pa a sinak, fa a sinak pehtlaihawknak hi kan nun hin a tep hrimhrim dingmi. A thu in Pathian cu kan pa a si ti theihnak men a si lo. Curuah thlarau in in hruai tikah Pathian cu pa a sinak hi kan nun rori hin in theihter ih cuih nun cu Pathian in a duhmi. Curuangah kei cu an pa ka si ding, an lakah ka ceng ding ih a ti. Cuticun annih cu ka fate an si ding, tiah a ti. Tuihsun ah Pathian hi Thupuan sung kan zoh tikah a kohhran sungah, a kohhran lakah Jesuh Khrih tla kha a tlangleng rero ti kan hmu. Cun zumtu mi piangthar kan zate ih sungah ziangmi a nung kan hmu ti le Thlarau Thianghlim a ceng ih Thlarau in in umpi. Asinain Thlarau in in umpi nain tuihsun ah Thlarau ih kaihhruainak hi kan nun hin kan tep ngaingai maw ti hi thar in sawm awk, kan nun hi sit awk le sal dingah sawm awk ka duh si. Thlarau Thianghlim Pathian hi kan neih men dingah a si lo. Kan nunnak lam in hruaitu a si. Cuih Thlarau Thianghlim cun Pathian thutak theih sinsinnak ah, Pathian thutak ih lungawinak ah, Pathian ih duhmi theihnak ah cun lam in hruai sinsin a si. Curuangah tuihsun ah Thlarau Thianghlim in kan nun hi maw ziang tikah ha in tongtham net, Thlarau thawi tongtham awk maw, Thlarau thawi buan awk, Pathian ke hram ih buan awk ih cuih nun lungawinak hi tuihsun ni ah kan zate hin kan neih dingah Pathian in keimah ih si thok in in duhmi a si. Culo a si le cu a lenglam ih pus awknak vial a si le thlacamnak tla kan feh ko ding, program tla kan tel ko ding nain sunglam ah diriamnak taktak le lungawinak taktak kan nei thei lo dingmi ka si. Timote kuat hnih bung 1 cang 6 cang 7 lam kan zoh a si le cu kan hmuhmi cu, Na sungih a ummi kha, a ti, sem alh sal aw. Ka kut suannak thaw in nangmah ih na hnen ih na comi Pathian thlarau thilpek kha, na hnenah a ummi kha sem alh sal aw. Tuihsun ah kan nun hi ziang a ṭul sal ti le Pathian thutak in kan sem alh le a ṭul sal a si. Kolose bung 2 cang 6 cang 7 ah kan hmuhmi cu Jesuh Khrih sungah nan um a si le Jesuh Khrih ah nannih cu nan um zo, curuangah amah ah sawh hnget aw u, a ti. Cuih amah ah cun sak hnget aw u la, cucun nan rinnak sawh hnget in cumi ah nan ṭhang lian ding a si. Tuihsun ni ah kan ṭhanlen theinak dingah cuih Jesuh Khrih sungih sawh hnget awknak cu a si. Cucu Thlarau Thianghlim Pathian lamhruaitu kan neih tikah amai thu lawng duhtu a si. Pathian hi a danglam em emnak cu amai thu lawng duhtu a si. Amai thu lo in le hna a ṭuan lo, amai plan lo in le hna a ṭuan lo tikah amai lamzin, amai thutak parah kannih hi kan din ding, kan hawl vivo ding kha tuihsun ah Pathian ih in duhmi a si. Kohhran, Thutlung Thar kohhran pakhat, Pergamum kohhran kha kan zoh a si le Jesuh Khrih in khatawk ah ca a kuatmi ah cawkcawrawi kohhran an si. Cawkcawrawi kohhran a simi kha khatawk ah a run simi. Khai kohhran kha cawkcawrawi kan ti tikah a zaten an sual lellel thluh a si lo ih anmah ah ṭhatnak tla thil, zuamnak tla thil tampi, faknak pawl tla kha a um ko. Asinain cumi lakah Jesuh ih ziangha a demnak bik kan hmuhmi cu ih Balaam ih doctrine, Balaam ih zirtirnak thurin kha an thlun a si, tiah. Cumi cu ih kohhran ah Pathian khatlam zawngah duhnak, Pathian duhmi thil tampi, thil ṭha kan rak tuah lai ah khatlam zawngah Pathian ih duh lomi cawkcawrawi nun, a dik lomi pawl kha kan rak thlun ngah pang ding ti hi a ṭihnung nasa, kan ralrin ṭul takmi khal a si. Curuangah tuihsun ah Pathian in in tiamkammi cu cuti ih a hrangah a dangte kan um a si le an lakah ka ceng ding ih ka tlangleng ding ih annih cu ka fate an si ding timi tuihsun ni ah nitin ih kan nunnak ah Pathian thawi pafa sinak pawlkomawknak, pafa sinak pehtlaihawknak kha kan nunnak ah, nitin kan nunnak ah kan hmang thei ding a si ti hi tuihsun ah kan run sim theimi sisehla Pathian in a thu kan simmi kan zate hrangah tharin thluasuahnak in peksak hram seh.